Dangu ri kimata mai eti nda bata patua mangarangiangu rukuna na pamaringu eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Pada tadi ana pun Miri. Malawa kata karai pandulangu lai Miri la mai nda lamai. Malangu pandom langu nggau la rehi na ia na Miri. Nau Miri muang manyaka la patingu rongu na pulu peka li panaumu. Mata rua kau mbutu laki pira mau manua rukama dangu na ngamu tuamu kana di pira dangu na pakamangu la da luri ma. Matawa Miri ba makataku dangu mbawili etina na pulu na parongu ma la rehi na ia na. La tamu na Miri mai Miri Ukaritu, na pulu na maluri, ma karai kau, Miri Ala Ama ma na maninggau la awangu majangga. Amin. Angu angu, na pulu na padihanda la rehi na ia na welingu la mbuku wasiatu na pingina luri la matanji la mapadeningu. Dambu Yohane na paudu hau la mata hau lupa la mata nomu na. Na pamanginjiru nda ia duyaka la mata patu na mawana: Lalu nggau ia na ia etinggu ba ku pinya ba ninja da ana murambu da maluri tunduja da li pa ajaruna i Allah, hamatuna na pareta pambadawa na nda i Allah Ama lai nata. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La hau kuru uma, ina ama da uku hanangu hada da eti da rukuna na ana da pa nangalangu pakanjuku ia na hakuala na la pangalanya sarjana S2 la tana tau la paraingu tau. La rehi nu pakiringu dunanya la pandua la kuliahana na ana. La kawungana da ina amana da duandani la papulinya na ana da la palaku marau la tana tau la papangalanya na hakuala. Nanyuna lupa ngumai pada pulinya na ana da la palaku pahakuala. Angu mbuhangu la tamu na Miri Yehu Karitu. Na manda uku panggepingu hamula na ana da na pangguna pahamunya pada parahaya ia parai ina amana palaku pahakuala lia bana kanjuku ia na hakuala la rehi mapatutungu wangu pingu parimu. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Karitu. La huratu patulihu papangandingu panduangu wana i wunangu Yohane, haatu ama bokulu hili lima na i Miri Karitu. Papangandingu ia la haatu ina, ina kabunguru. Na ina kabunguru ia na pawula kupadita pawotungu ia, parai rukuna hawiangu da ana kabunguru ninja la ngarangia luri la matanji, la luri panamu pambuhangu, luri palata manunya na pulu na i Karitu. Kia duya palatanya na ngitana bana hamata manuha bana hakahinja pada luri la matanji hina tamba mandunja da eti kanandi muda, kapieku tamba undungu tamba tuturu da la paluri panamu pambuhangu lia la luri payamangu dangu pakadua angu da. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Karitu. Tapangiranya nu yaka ia raningu mahamata ia na hori luri da, rakangu ninguka kaihunga pahanangu eti wangu la ngarangia luri da hamatuna na haatu ana na mangalangu pa pahananja da ina amana bana tuturu la pakanjuku ia na hakuala, ia kandia hamatuna na haatu ina kabunguru na pawula kupajangga pawotungu haatu ama bokulu hili lima na i Miri Karitu, rukuda da ana kabunguru pada luri la matanji, palatanya la puluna i Miri Karitu. Ia batuna matawa kata luri la matanji la puluna i Karitu, kana tamba matua wana hori lurinda lai Miri Karitu. Amin. Mala da tabaya. Ro Miri Ala Ama maninggau la awa majangga, hala manyaka la patingu rongu na pulu peka li panaumu. Matawa Miri na ngahu matuamu na maninya manu la eti la kanandi ma, lupang bamu muhangu la pa tuturu manunggau la da luri ma, la dalu parama ma, hau lo hau lo. La tamu na Miri mai Miri Ukaritu ma monunggau, ma karaikau, ro Miri Ala Ama ma maninggau la awa majangga. Amin. Angu mbuhangu, puputunu na padihanda la rehi na yana. Ambu marumbadu la pa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na yana la angu mbuhanda, bunda badaka na tau na mupawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Ukaritu. Kanadu nyuta bata marengga pandulangu la dalu bata mua baru ya na pulu na i Miri dangu angu mbuhanda la ye kade. Matawa kana papurunda wai mangulungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.